Etim wa abwan Emmanuel Omoding lo erai Obonipe, kesi ebalas ebe mam ekoto ituŋa lu o Serere adumun aitukuriano ebe eponio akoko aseo. Michael Odeng, nes ediope kaŋun ejai otim ke Omoding. Alimor, alimor, alimor. Elimor akapala, alimor. Mam ebuni alimor jo. So, ikoto sa aidar aboro ŋun, idol so ŋini saani kanyape. Doŋ ina ŋesi ikoto sa aidar. Emereta ba. Ikoto sa aitoko ŋina ba. Inerasi no capa, ba gwelari boro, gwelari motokan, ba gwelari youth ne odoka microphone. Emereta ŋodi boro ni. Emereta. Ido pe boro bona jeni ŋa tekera pila ikona i. Aiko. Kocapa Town Council neda ajai biano Omoding egolokini aisupio na avotin ke, nes abu kodumuna ebolobolo loka ituŋa lu apotu isumoi kesi ŋesi. Noi, noi, noi. Yala mago kede polon kau kabe. Aboŋo doŋ kula yaŋ ina one ore, ore de pene. Awany akan kabe. Awany ake aswam. Aboŋ ore akopar, akopar, akopar do. Ada auto project kere. Kokambi loka Forum for Democratic Change, FDC, abu epate President Engineer Patrick Amuriat Oboi kolot aiŋarakin aisupakin abwan ke Emmanuel Eratu avotin. Kunumu ekana sejo, ebe rosa abe ke tiyo sole rono mejoka. Arai USE, erai asioman atitai. Kule kumuni ke rosto, yara ni mokoma UPE. Ibiro rai ibito, kouno re aitake bodaboda. Akise koloŋ ijo, yeni uriti koku, kocana, kauni koku mine na bodaboda, eurure bodaboda, itaka iborasi bodaboda. Eyatakinit Amuriat ebe epatana ajenun ituŋa lu o Serere lu elototo Soroti otaun, naarai epote epurikitos meri iboro apua, kobala ebe arai eseutu Eratu, ebuni Eratu aanyun ebe eridakin apugan ayaŋaun ekolas. o Serere. Mpaka ino Serere mon. Nare ine Serere, nai Serere ai boys ne kolas, tutu beti kolas. Ejo town ben. Mamere ubedola mai loda. Ibore ini kutuona itulaki. Ukailos kene tuŋanan. Esap taŋon. Akoni tau tutu mupate college. Ere sapata le Miriam. Ere sapata le Yakia. Ere nake. Esapta le womi sono. Atumuna. Riaka siboni keda yes. Epatana yesa wona kinera tu. Itia wona kine kuno nece. Epatana papa aya kiani ikoku. Ati koku ya kita yule nere kwa. Ita kisa sa kusikoluti. Abuna ŋane be. Ikwani ya ekolas. Arai matupaki ya program. La kubani. La dawo le malewu. La ikwani ekolas. Alosa isingi kole kinaki. Oya ekolas yi. Oroto. Abwak ikany kes ejaas ebolobolete do irimokintos kopekwana icalo ikere, aisup ituŋa kanu aseun kes, naarai etiakio kesi 23 olap kalo. Godfrey Ojore, TV East, Serere.